Ni son MNA i pa kapab anmenn vin vwar li, ni son prezidan. Mwan, mon'n vwar mon prezidan Danny Faure vin vwar li, prezidan Michel vin vwar li, Albert René vwar li. La mon annan prezidan mon parti, mon anmennen mon vin vwar li. E dokter ankor, dokter ankor vin vwar li ankor. Sete lo bann not parey ki lekip United Seychelles ti ganny akeyi lo Praslin. Mars 2024, Sesel in fini rantre dan katriyenm lannen depi ki LDS i o pouvwar. Lavi dan Sesel in vin deplizanpli pir, sirtou bann zabitan Praslin e La Digue. Preski tou dimoun pe diriz zot lakour lo preski zero. Apre ki zot in fini pey bil e aste en pe manze e keksoz esansyel, zot konmans lemwan preski pos vid, espere kan prosen lapey. Ki mannyer ou war lavi an zeneral Praslin? Ayo, lavi fer mal. Lavi mon krwar i fer mal pour tou dimoun actually. Napa nanryen ki dan bon. Ozordi si se lafen dimwan, ou al laboutik, ou aste en keksoz tan, zour ou ale in vin triple. Nepli konnen sa ti larzan ki ou gannyen, ou pa ni konnen ki ou pou fer avek. Zour in ariv dan ou lanmen ozordi, demen apredmen napa. Ki pe pase dan pei? Pa ni gou. Lavi difisil. Lavi difisil. Lavi fer mal. Lavi fer mal. Zot dir lontan ti fer mal, la i pli fer mal. La i pli fer mal ankor. Avan pa ti fer mal. Ou ti lib, ou ti zenere, ou ti al kot ou vle. Manrmay ti marse ki mannyer zot anvi. Ozordi manrmay pa ganny drwa marse ki mannyer zot anvi. Ki travay ou fer? Mon fer lakwizin. Lakwizin? Lapatisri, an? Tou mon fer. Tou? Tou, an? Yes. Me selman avan mon ti fer mon snack, be malerezman nouvo lalwa in dir pou dir ou bezwen lakwizin apar. Mon ti pe reste dan lakaz lwe. Prezan mon'n arete fer akoz mon napa lakwizin apar. Prezan mon bezwen vin reste la kot mon manman akoz mon nepli fer mon snack. Mon larzan ki mon gannyen kot lotel i pa ase. Mon bezwen tourn la, mon bezwen rann mon lakaz lwe, vin reste la ek mon manman. Lavi difisil, difisil, difisil. Pri lavi for, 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 fer mal. E zis en pti group pe kontinyen. Zis en pti group ki benefisye, ou pa benefisye nanryen. Wi. Nou pou kontinyen fer sa kalite larout, me i pa pou nou lipye pou touse ek nou latet. Konman en Pralinwa, mwan, mon santi soufrans sa bann dimoun. Ler ou konpar bann pri avek Mahé, i senpleman enkrwayab. E lafason keksoz i monte, sa osi i trakasan. Ou pran par egzanp bwat rezile ki bann dimoun aze kontan servi. Dernyen fwa mon ti Praslin, mon krwar en mwan, en mwan edmi pase, i ti vann 160 roupi en bwat. Me la ozordi in desot 175 roupi dan lespas en mwan. Ou kapab mazinen? E pa zis en kestyon pri lavi, me kalite materyo ki pe ganny vann. Pralinwa i konplent ki ler zot aste 1 kilo ponmdeter, lanmwatye zot bezwen zete akoz i pouri. Menm zafer avek zonnyon. En pti morso zenzanm la, la, in ariv 38 roupi. Lavi pa fasil, en? Pa fasil ditou, frer. Ki ou pe fer ou Praslin? Ki travay? Mon pe fer snack, mon fer bann samousa. A, samousa, ok. Pa fasil, pa fasil ditou, frer. Napa lavant. Dimoun napa larzan, dimoun pa kapab aste parey, konpran? Nou'n sorti pres sis, trwa laboutik pou nou desann zis enn. Apre keksoz pa kalite pou fer avek. Ok, ok. Parey ponmdeter, legzanp, ponmdeter ou kapab aste en bal, lanmwatye ladan i koupe nwanr. Wi, en. Ou konpran? Ok. Zonnyon pouri, zonnyon napa, ouswa zour i vini, sipoze 12 roupi, 15 roupi kilo, i 30 roupi, 40 roupi kilo. Avan ti aste de pake, de pake zonnyon, 1 kilo, 1 kilo, 79 roupi, me Maintenant. En ta keksoz i afekte. Tou bokou, konman kapab dir sa, tou bokou, sa lord, sa pe pran bokou larzan ek dimoun, konpran? Tou keksoz pe takse, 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 konpran? Vwala akoz nou, nou kondann lentrodiksyon taks pour pasaze lo por. E nou, nou krwar ki sa i bezwen ganny aboli o pli vit posib. Si Praslin i koumsa, sitiasyon lo La Digue i pli pir ankor. Digwa pe kontinyelman soufer avek bann desizyon pran par sa gouvernman LDS. Sa de zil se de zoli zil. E in annan en kantite devlopman depi nou letan. Me malerezman, en keksoz ki mon'n realize, se ki sa de zil i ekstrememan ser. So, ki mannyer zot viv, fransman, mon pa konnen. Gouvernman bezwen pran bann mezir pour redwir pri lavi lo sa de zil. Enn premye se redwir sa bann boat fee. Akoz sa i kontribye konsiderableman pour fer pri lavi dan sa de landrwa ser. Apre tou, sa bann dimoun zot parey ek nou. Zot Seselwa, zot ganny menm saler ki nou tou. Pour ki rezon zot bezwen ganny pini? Tourizm i en sekter tre enportan dan lekonomi Sesel, e se sa ki zil Praslin e La Digue i depan bokou lo la. Me domaz, li osi pe fer fas avek bokou difikilte. Definitivman, Praslin keksoz pa pe al tre byen. Ler mwan mon ti Praslin, kantite guest house kot nou'n pase koz ek bann dimoun, zot pe konplent ki napa touris. E i ti evidan lo semen ki ou pa pe war touris parey ou abitye war. E i pa sirprenan letan ou get enn kou lavi. Dezyenmman, bann taks ankor ki sa gouvernman in entrodwir, bann levy lo bann lotel, i fer ki sa i fer Praslin en destinasyon pli ser ankor. E ozordi nou an konkirans avek en kantite pei dan lemonn. E alor nou bezwen annan en marse ki konpetitif. Me malerezman, avek polisi gouvernman LDS, sa pa leka. E sa i annan bann lezot reperkisyon. Lo car hire, par egzanp, lo taksi, sa bann dimoun osi ganny difikilte pour zot viv ozordi an konpetisyon avek DMCs, akoz, basically, napa bokou touris ki pe vini ouswa ki pe depanse. E pour rikord, laplipar ditan sa bann taks pe ganny mete par gouvernman, senpleman pour finans zot bann lavi ekstravagans. Monte desann lo avyon first class, donn zot lekor tou sort kalite allowances, e dan bidze la zot in met 25 milyon roupi pour donn zot lekor logmantasyon. Vizit lo sa de zil in osi anmenn bann dirizan United Seychelles kot bann proze ki gouvernman pe antreprann. Lo lakot, pli presizeman Anse Marie-Louise e Anse Corbizeau lo Praslin. Anse Source d'Argent, ensi ki kot nouvo lopital La Digue. Sa osi i bann keksoz ki pe vreman ganny mal kalkile. Annou pran labatwar konman en legzanp. Oke, la nou'n tande dan SONA ki zot dir zot pe al fer lot labatwar ankor. Me nou annan enn Praslin ki, mon krwar i fer katriyenm, senkyenm fwa mon'n al Praslin, sa labatwar i ankor parey. So gouvernman bezwen pran en desizyon lo kwa egzakteman ki i le fer avek sa labatwar. Akoz sansan i pou vin sa ki nou apel stranded assets. Savedir, i zis en white elephant. I la koumsa menm e pa pe ganny servi. Menm sitiasyon avek lopital La Digue. Lopital La Digue, nou'n ale, nou war deza in konmans crack. Ou annan en kantite bann lekipman, X-ray par egzanp, ki ankor dan plastik, pa pe ganny servi. Sa lopital 24 erdtan par zour, ou annan ou aircon avek lalimyer. Mon demande konbyen son kou loperasyon i arive. E si avek okenn problenm elektrisite, tou pasyan i bezwen al lo lavarang, anba lavarang, akoz i tro so, napa lafnet. So, i en proze ki'n ganny mal kalkile. E nou, nou senserman krwar ki sa 78 milyon ki zot in met ladan ti kapab ganny servi pour renovate Logan, fer li vin pli modern, ede pour renovate lopital Praslin, akoz anba osi en ta problenm dayer. E apre lopital Mont Fleuri, ki nou konn lopital Sesel, tou problenm ki vin avek, napa dra, manze pa bon, napa tet dorye, i koule parey en pannyen, napa spesyalis, napa latizann. Tousala, sa 78 milyon ti kapab ede pour rezourd. Osi, ler nou'n Praslin, en keksoz ki'n frap mwan, se sa bann proze kont lerozyon lo lakot. E i annan landrwa osi kot en lespes barikad zot in mete an dibwa, in fini preski tonbe. I montre ou bann kalite travay ki sa gouvernman LDS i fer. E sel leksplikasyon pour sa, se ki zot pe donn biznes zot bann dalon. E vwala kot nou larzan i fini. Apre ou ganny en prezidan ki mont lo televizyon, i dir dan 2 zour in fini rezourd problenm Praslin. Mwan, mon garanti ou, by the time Desanm in arive, sa sitiasyon lo sa de lakot i pou pli pir ki ti ete Desanm lannen pase. Bravo, bon. Kwa ki ou plante an tou la? La, mon plant zironmon la. Ou pe plant zis zironmon? Zis zironmon la. Apre lot zour ou plant ponmdamour? I annan zis en mo pour nou dekrir sekter lagrikiltir, patetik. Ou konnen, ler ou pas Lanmitye, ou get lakantite later abandonnen ki pa pe ganny servi, akoz napa okenn lankourazman pour bann fermye. Mwan, mon konvenki ki avek tou sa later lagrikiltir ki nou annan Praslin, Sesel ti kapab vin otosifizan si nou ti aplik bann teknolozi modern pour devlopman sa bann landrwa. Dezyenmman, bann ki deside pour travay, napa en sel lankourazman pour zot. Zot ganny problenm mankman, zot ganny mankman manze zannimo, mankman pestisid, e sa pa permet zot travay lafason ki zot ti a voudre ouswa swete kapab. I kler nou annan en Minister Lagrikiltir ki pa enterese avek lagrikiltir lo Praslin. Menm dan bann store, oke, store i preski vid. Kalite lagrenn ki zot pe fer vini, i bann vye kalite lagrenn ki ozordi pa adapte avek bann sanzman klima ki pe arive. E tou sa bann keksoz, bann fermye in voice out sa. Zot in voice out ek nou, zot in voice out avek Minister Lagrikiltir, me zot pa enterese pour ekoute. Akoz zot azanda zot, se fer vini legim sorti Tirki, sorti mon pa konnen ki bor ankor, akoz i annan zot dan gouvernman ki benefisye avek sa demars. Mon krwar dimoun pe esper zis sa 2025 arive. Dimoun in fatige, fatige. Mwan, konmsi sansan mon pe esper zis zot menm, lezot konmsi ready go. Savedir 2025 nou pe kont lo sipor pour anmenn en sanzman reel dan lavi pei. Wi, wi, kont lo mwan, kont lo mwan. Mon pe kriy ki zour sa zour i arive. I malere ki sa bann size pa'n ganny touse par bann MNAs LDS dan dernyen deba lo SONA. I vreman malere. Akoz se sa problenm bann pep, bann dimoun ozordi dan Sesel. Se sa bann problenm ki ti dwa ti anmenn devan pour fer sa gouvernman bouze, akoz se sa rol Lasanble Nasyonal. Fer sa gouvernman bouze e ed sa pep pour annan en meyer lavi. Me o kontrer ki nou'n vwar? Nou'n vwar zot vin dan Lasanble Nasyonal, fer tou sort kalite kalomni lo dimoun. Mwan, mon enn zot viktim. Pourtan mon pa ni menm dan Lasanble Nasyonal. Oke? Akoz zot ganny satisfaksyon ladan. Zot servi iminite Lasanble Nasyonal pour ensilte dimoun e envant tou sort kalite zistwar lo zot. E bann issues ki mon fek pe leve la, i bann issues ki zis MNA US ki en minorite ki koz lo la, tandis ki lamazorite, Grand Anse, i annan reprezantasyon. Baie Ste Anne, zot in met en MNA laba, pa oubliye ki i annan en gouverner tou an plis, me lavwa sa bann dimoun pa pe ganny tande ditou, en.